ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱮᱱᱴ ᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱱᱴ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱥᱟᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱜ᱾ ᱳᱭ, ᱯᱨᱟᱭᱤᱥ ᱦᱮ ᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱟᱭᱤᱥ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ᱾ ᱥᱟᱱᱫᱤᱯ, 150᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱥᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱯᱟᱛᱲᱟ, ᱯᱷᱩᱲᱩ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱨᱩᱢ ᱞᱮ ᱵᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱫ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱨᱩᱢ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱵᱩᱠ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱤᱭᱟᱢᱞᱟᱞ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱱᱛᱷᱚᱱᱤ, ᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱨᱮ, ᱦᱟᱱᱟᱴᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱨᱩᱢ ᱞᱮ ᱵᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱨᱩᱢ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱨᱟᱠᱷᱟ ᱡᱟᱛᱟ ᱦᱮ ᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱥᱤ ᱦᱚᱸ ᱮᱵᱮᱞᱮᱵᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛ ᱞᱮ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱟᱯ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱥᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱱᱛᱷᱚᱱᱤ ᱡᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ, ᱟᱱᱛᱷᱚᱱᱤ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱮᱦᱞᱟ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ᱾ और श्यामलाल का? मेरा तीसरा है। तीसरा। ठीक है, सब लोग से आज घूमते हैं, एंजॉय करते हैं रांची सिटी को। ᱛᱚ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱟᱯ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱚᱥ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ज़्यादा चोरी वोरी आ जाओ जल्दी, नहीं तो चला जाएगा, 29,000 खत्म। ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱥ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱯᱷᱴ ᱨᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱮ᱾ ᱱᱟᱦᱤ ᱛᱚ खत्म हो जाएगा, फालतू कॉल कर, नहीं तो खत्म हो जाएगा, फालतू कॉल करते हैं, तब तक वेट करो। हाँ, कटाओ भाई। ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱤᱨᱳ ᱛᱟᱞᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱛ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱥᱟᱦᱟᱨ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱴᱳᱴᱳ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱮᱞᱤ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱥᱮ ᱯᱷᱮᱨᱟᱭᱟᱞ ᱪᱚᱠ᱾ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱯᱷᱮᱨᱟᱭᱟᱞᱟᱞ᱾ ᱯᱷᱮᱨᱟᱭᱟᱞᱟᱞ ᱪᱚᱠ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱱᱮᱢ ᱥᱮᱵᱷᱤᱝ ᱦᱮ ᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱵᱨᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱠᱛᱟ ᱦᱟᱭ᱾ इधर हेमंत सोरेन लिखा है। ᱛᱚ, ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱵᱨᱤᱡᱽ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱩᱠ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ? ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱰᱮᱞᱤ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱦᱮ ᱱᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱥᱮᱛᱟᱝ᱾ ᱯᱮᱱᱴᱤ ᱛᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱢᱮ, ᱯᱮᱱᱴᱤ ᱛᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱷᱮᱨᱟᱭᱟᱞᱟᱞ ᱪᱚᱠ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱨᱟᱭᱟᱞᱟᱞ ᱪᱚᱠ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱩᱞ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱩᱞ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱰᱮᱞᱤ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱛᱲᱟ, ᱯᱷᱩᱲᱩ ᱟᱨ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱟᱲᱮ ᱟᱲᱮ ᱛᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱵᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱞ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱜᱳᱞᱟᱯ ᱡᱟᱢᱩᱱ ᱥᱮ ᱡᱟᱢᱩᱱ, ᱡᱟᱢᱩᱱ᱾ ᱨᱳᱰ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱜᱮᱯᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱦᱳ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ? ᱤᱧ ᱦᱤᱞᱤ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ बाजार में आपका स्वागत है। ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱮᱜᱤ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ᱾ फल देख रहा है कि लेगा। ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱨᱤᱥᱮᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱚᱴᱠᱤ᱾ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱮᱱᱴ ᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱱᱴ᱾ ᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱜ᱾ ओय, प्राइस है ना। प्राइस दिखाओ। संदीप, 150। 150 रुपया का। और क्या लेगा? और कुछ लेगा? नहीं लेगा ना। बिहार का आदमी भी कुछ भी नहीं ले रहा है। क्या लेगा सर जी, ज़्यादा दिमाग खराब हो गया। जो पसंद आता है वो साला मेरा साइज का नहीं है, लगता है मेरा साइज का बना ही नहीं है साला। दिमाग खराब हो गया। मन नहीं है लेने का। मन नहीं है लेगा, इतना बड़ा लेगा। और वो जींस क्या हो गया, तुम देखा? ᱠᱤᱭᱟ ᱠᱤᱭᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱯᱤᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱥᱚᱯᱤᱝ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱳᱞᱳ᱾ अच्छा फोन दिख रहा है। बहुत अच्छा फोन दिख रहा है अभी।